हरकत घिनौना काम करथस स्कूल में रे मूरख। किचकिच लगथे तुम्हर स्थिति परिस्थिति देख के। एक मिनट पढ़ाई लिखाई नइ भय मोला संग। त कइसे करबे? अउ का होबे हा? बैठ बे। रे चपरही, खड़ा हो। जी गुरुजी। मैं 2 मिनट के लिए पान ठेला जात हों, मोर आत ले पढ़ात रहिबे तें। गुरुजी। हाँ। ते पान ठेला जात हस गुरुजी? जावत हों, जावत हों। त मोर मंजन ला देबे गुरुजी। थोड़ा लाबे गुरुजी। ये गुरुजी। हाँ। तुमन पान ठेला जात हो? हाँ। मोर बा एक आध कट्टा गोला बीड़ी लाहू तो। बढ़िया संस्कार हे रे हरामखोर हो। एकर बर मंजन, तोर बर गोला बीड़ी, अउ कोई कहीं खंगे हे? एक फूला लाठी ले। अच्छा। टकाटक। अउ मूड खराब मत कर, मैं दे देहूं भकवा हो। तमाशा बना के रख देहो। अउ ई का कथे? नालायक, तोला कथों रे लइका, एतना साफ सुंदर दिखत हस, बिन ढंग के मंजन ला घसथस। गोठियाथस ते तोर मुंह ले भक-भक बस्साथे रे लइका। अउ मंजन लाबे जी। ये गुरुजी। हाँ। ये टूरी मंजन वाला बात किसने गुरुजी? जी, जी। मोला काली के बात सुरता आगे गुरुजी। अबे का होए काली? काली शाम के गुरुजी। हाँ। ये बिजली हवे, अउ भागो टूरी। भागो, भागो। हाँ, भागो टूरी सर गुरुजी। हाँ। ये मन डब्बा धर के वहाँ सड़क तन गे रहा गुरुजी। तो कौन से बड़ी बात हो गई? अरे गे रिहिन अपन सहेली सहेली 2 नंबर काम से। जी। हाँ। ओती ले एक ठा खटारा फटफटी वाला है गुरुजी। अच्छा। बिना लाइट के। हाँ, हाँ, हाँ। ये टूरी मन ला देखिस ना गुरुजी? जी, जी। गाड़ी वाला जब हार्न ल मारे गुरुजी। अबे बता कैसे हार्न ल मारिस हा? टिक, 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 टिक। हाँ। ये टूरी मन झझक गे गुरुजी। डर्रा गे लइका मन। डब्बा के पानी उलट गे। ओहो। ये तले माहू देखत रहा गुरुजी। हाँ, हाँ, हाँ। ये टूरी मन ऊपर जान हो गे, कैसे नहीं आए कहि के। चिंता हो गिस हो नालायक। मोर पड़े वाला मोबाइल के टार्च ल मारत गे गुरुजी। हाँ। भुक, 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 भुक। जाके देखे ना गुरुजी। जी, जी। ये टूरी मन वहाँ बीच सड़क में कैसे करत रहा गुरुजी? अबे बता कइसे करिन लइका मन? यहाँ थे गुरुजी। इतना गंदा लड़की, भगवान कसम। बताओ, कथों गा। सबसे ज्यादा गंदा ते हस हरामखोर। हाँ? जब ये लइका मन अपन 2 नंबर काम से दल्ली रोड में गे हे, त तोला का मतलब पीछू-पीछू जाए से बे? हमर पारा के टूरी कहि देखत रहे न या। भकवा, अपन पारा के रहे चाहे दूसरा पारा के रहे। हाँ? लड़की मन के पीछू-पीछू घूमना मतलब कानूनन अपराध। थानेदार हे बांध के ले, यू आर अंडर अरेस्ट कह के। 2 साल तक चक्की पीस ले बेटा जेल में, तब समझ आई। आज के बाद बिल्कुल नहीं जाना है। जी गुरुजी। अउ सुन रे लड़की, मैं पान ठेला जात हों, मोर आत ले पढ़ात रहिबे। ए गुरुजी! का हो गया यार? ये टूरी का जीवन पढ़ा नहीं है। कौन पढ़ाही? हम। ते कौन होत बे? मैं साला नायक हों। अबे ते पैदाइशी नालायक हस। साला नायक कथे ओला। हाँ, ओसने के गुरुजी। चल ठीक है, तही पढ़ात रहा। अउ नहीं पढ़ही तो? रजिस्टर में नाम लिख के रखबे। एमा नाम लिख के रखों गुरुजी? एमे नाम लिखना है। अउ तब ले नहीं पढ़ही तो गुरुजी? ए धरे दे। सुधार सिंह। जुड़ा महामंडल। फंस ले कभी मरिक जाबे। जी गुरुजी। अउ सुन ए लड़की, मैं आत हों जल्दी। मोर आत ले हल्ला गुल्ला, मार पीट, उधरना, कोचकना, चिमटना बिल्कुल नहीं करना है। ओके? ठीक है गुरुजी। ठीक बेटा, पढ़ात रहा। ए गुरुजी। हाँ। जल्दी जाओ तो। का बा? इकट्ठा शिवरात्रि मान के आऊ। खुदे नहीं आऊं मैं हा। जी। ए बिजली। काय? गुरुजी तो नहीं हे या। तो कैसे करबो? चलो नहीं यार, खेलबो रे। खेलबो रे? तब का खेलबो रे? ए, का खेलबो रे? चलो रे, कबड्डी खेलबो। कबड्डी खेलबो? हाँ। जा तो चड्डी पहन के आओ। अरे बिगड़ा, ओला वैसे नहीं कहा है रे। तो? ओला चड्डा कथे। चड्डा कथे? हाँ? हम ओसने कहा तो की थे चले। वाह रे टूरा। ए बिलई। का हे? खड़ी हो रे। का होगे? ए, तेरे को हिज्जा जोड़ के पढ़ने आती है रे? आती ना रे। मैं पढ़ाहूँ तइसने पढ़ डरबे। हाँ। मैं पढ़ाहूँ तइसे पढ़बे ना। ले न पढ़ा न ता। पतंग के प जी, पतंग के प। पतंग के प जी, पतंग के प। ए दे तो ले हवा देथस का? मैं कइसे ठंडे ठंडे लगथे कछु। पतंग के प जी, सुन न बात। बिलई, बाप के। पतंग के प जी, पतंग के प। पतंग के प जी, पतंग के प। त में छोटी इ के मात्रा ति। त में छोटी इ के मात्रा ति। अउ म में ओ के मात्रा मो। म में ओ के मात्रा मो। रस्सी के र। रस्सी के र। का होइस या? पति मोर। का जोड़ी मोर? बिलवा। आंदे बिलवा तो नइ मतात रे बिलवा। एक नंबर बोलत हे। गधी नहीं तो। ए या भागो। ए भागो। का ये तेला? जरा सामने आ तो। का ये, बता ना? तें कतको मा आतस नहीं या। तो? ए तोला हिज्जा जोड़ के पढ़ने आथे रे? अरे, मोला तो आथे। मैं पढ़ाहूँ तइसने पढ़बे ना? हाँ ना। भ में बड़े के मात्रा भा। भ में बड़े के मात्रा भा। अउ ट में ओ के मात्रा टो। ट में ओ के मात्रा टो। अउ ग में बड़े के मात्रा गा। ग में बड़े के मात्रा गा। का होइस या? भाटो गा। का सारी मोर? तें भाटो कहिबे त नइ कहिबे रे? अंते तंते पढ़ा। हम तो बने पढ़ाथन बिलई। बिलवा कतर के नहीं ते। तें बिलई। बिलवा। बिलई। बिलवा। बैठ गधे। गधा कतर के नहीं। अपन गधे। ए या भागो। का ये तेला? ओ तरिया में मजाक हागो। मारो फाड़ वाले दिन कर दी। ले हमन नइ कहन। ए कइसे पढ़ाथे रे? हमला पढ़ा ले या रे। छापा देख देख के पढ़ा ना रे। छापा देख देख के? हाँ। आरुग सरलग हो? वाह रे। चल सब चलो पढ़ना हे ना? एला का कथे या? ओला तो अनार के अ कथे रे। अनार के अ कथे? हाँ। ओला जानथन रे बिलई। त काबर पूछत हस बिलवा? तो पैर से गोठे कइसे रे? अनार के अ जी, अनार के अ। अनार के अ जी, अनार के अ। आम के आ जी, आम के आ। आम के आ जी, आम के आ। इमली के इ जी, इमली के इ। इमली के इ जी, इमली के इ। घुघुवा, घुघुवा, घुघुवा। हे! मेरा पिछवाड़ा क्यों मारती है रे? और टूट फूट जाता, तेरा जाता, मेरा जाता? तेरा जाता रे। क्यों मारती है? त कइसे उल्टा पुल्टा पढ़ाथस रे? हम तो बने पढ़ाथन का बिलई। कइसे बने पढ़ाथस बिलवा? ये का कथे हो? ओला तो उल्लू के उ कथे रे। उल्लू के उ कथे? ता? हाँ, तें साले उल्लू। बिलवा नहीं तो। तुम ललित आने हमला काहत हे। पढ़ाथस त पढ़ा बिलवा। पढ़ाथन तो बिलई। त बने पढ़ा ना। बैठ गधे। उल्लू के उ जी, उल्लू के उ। उल्लू लू लू दी, उल्लू लू लू। आ, कोन तम लिथाइली। हे! हे! इधर आ रे, बांगुरू। तारा। बोल रे? उल्लू लू लू दी, उल्लू लू। वइसने कहिबे? ता तें। साले उल्लू कुची कस उल्लू। तें घर में जाबे। हाँ। तोर मम्मी पूछही। का पढ़ेस बेटा कही, का कहिबे? ता ताहाँ ले। उल्लू लू लू दी, उल्लू लू लू। मोर दिमाग ला चोरो बोरो धर गे। तेरे कहा करी तो। एड़ी के ए जी, एड़ी के ए। एड़ी के ए जी, एड़ी के ए। पूछी चिरई, पूछी चिरई, पूछी चिरई। पूछी चिरई, पूछी चिरई, पूछी चिरई। कदा पूछी चिरई? ये तोर आँखी नइ दिखे रे। तोर आँखी नइ दिखे रे? कइसे? कबूतर के क हरे। या! कबूतर के क हे? ता? हम साले पूछी चिरई कहत रहेन। वाह रे। ए, हमन छापा देख के पढ़न नइ या। त कइसे पढ़ाबे? हम बिना देखे पढ़ाबो। ले पढ़ा। चल, प्रश्न पूछत हों ना। पूछ ना ता। ऐसा कौन सा सांप है जो जितना खाता है उतना बाढ़ता है और अपने पूंछ को चाबत मर जाता है? अजगर। काकर घर? अजगर, अजगर, अजगर। अजगर अपन पूछी चाब के मरथे बे? तब। क्या कर ले? हट गधा। ए, तेरे को मालूम है रे? नइ जानन रे। हाँ? नइ जानन। हाँ, तेरे गधी गधा हो। वो तो नोकिया मोबाइल के गेम वाला सांप हे वो। चलो नारा बोलना हे। कइसन वाला रे? ए दइसन वाला। हमर देस के नारा कथे, कइसन वाला रहिथे? पहिली के नेता डंडा खाय, अभी के नेता अंडा खाय। कइसन वाला? उबला वाला। वो दिमाग ला चोरो बोरो झन कर। ये तरह वो सब झन बोलना हे ना। गुरुजी, गुरुजी, चाम चटिया। गुरुजी मर गे, उठा खटिया। नइ काहन, गुरुजी मारही। नहीं, नहीं कहो। नइ काहन। कबो बे। तबे ना, तबे नहीं। अउ गुरुजी मारही त रे? गुरुजी मारही ले, ये गज्जू दादा का नाम लेना। तोरे नाम लेबो रे। चलो। गुरुजी, गुरुजी, चल। गुरुजी मर गे, उठा खटिया। गुरुजी मर गे, उठा खटिया। गुरुजी मर गे, उठा खटिया। हाय, गुरुजी मर गे, उठा खटिया। उठा खटिया। कोन मर गे रे हरामखोर? साहू गुरुजी। तोर आँखी फूट गे। कोन कोन कथव गुरुजी ला अइसने? कहत सोहा लागे गुरुजी। तब के होय दे भले। भोकवा, कोन अइसने कथे अपन गुरुजी ल बे? ये दे मोटी टुरी। कते मोटी हरे? सामने वाला। ये। मैं का करेंव बिलवा? वाह, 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 देख, देख, वाह रे, वाह रे, वाह रे मोटी। का बोलिस रे? ये टुरी का का कहे। का किहिस? गुरुजी मर गे, उठा खटिया। मेंह मर गे हों, जाओ ते घर वाले ल खटिया मांग के लाहू अउ फेंक के आहू नलायक। अरे कहाँ के मोटी? अउ कोन कोन का का कहे रे? वो ज्यादा मोटी। ज्यादा मोटी? हाँ। इधर आ रे, ज्यादा मोटी। हाँ गुरुजी। का बोले हे यार, बता तो रे। ये टुरी का का कहे। का किहिस? आहा, मैं नइ काहँव, ओला साहू गुरुजी मारही कहिके। एक नंबर बोले बेटा। ये टुरी का कथे। हाँ। सी, ओला साहू कथस, तेलिया लागथे। उसने बोल दिस। वो उसने बोल दिस। मैं कहिबेच नइ करों गुरुजी। अच्छा। काबर कि मैं खुद साहू होता हूँ। हाँ। आप ला तेली कइसे कहि दों? लेकिन नहीं गुरुजी, इही टुरा आप ला का कथे, जानथस? हाँ। ए भागो, एती आ तो किहिस, त महूँ चल देंव। हाँ। त का कहे, ते जानथस भागो? वहाँ हमर साहू गुरुजी हा कइसे याकूब खान टाइप में दिखथे, कुकरी काटथे तिस टाइप से कहिके। हाँ, मैं हा बालर काटथों, काली बिहने जुवार लगाहूँ ओदे पिपरी रुख करा। आज हो लेलर हरामखोर हो, मैं खान हों खान। नालायक, पहली बता, ए का किहिस रे? ओसने कहे, तोला तेली हे का? हाँ। मैं क्या हूँ गुरुजी, मैं खुद साहू होता त आप ला तेली कइसे कहूँ? मैं तेली के। वाह रे सम्मानित लइका। हो गे, बंद कर। भाग। इधर, इधर, इधर आ, मैं समझ गेंव। तुम्हर घर भर के साहू अउ हमन का होबो? तेली। अपने जात के, अपने सगा के बेइज्जती। बोला रे बोटो। वाह, वाह, वाह रे, वाह रे। ओहो, लीते, वाह, वाह। वाह रे, वाह रे, मोठाली। एकर हिम्मत ल देख ले। तोर जूता ला सुंघा। ए तेली, अपन तो दूध के ला थलीता हे। थुकेल बहुते। अपन तो दूध देथे, इज्जत चलथे, इज्जत। खुश रहो बेटा, खुश रहो, खुश रहो। आईफोन वाली। जनक टाइप के खुश रहो। अच्छा बता त। मतलब अइसे होना चाहिए लइका आज्ञाकारी। ये हरे संस्कारी लइका। अउ कोन कोन का का कहे रे? एक झन टुरा कहे गुरुजी। कते हरे आँख हमला वाला। ये टुरा हा। तब तो है भाई। तब तो है भाई मुंदू। तब तो है भाई। ये हरे। ये आज्ञाकारी। आज्ञाकारी तोतरू। का बोले हस आज्ञाकारी? ये टुरा का का कहे। हाँ। तोला कहे गुरुजी। का बोलिस? तेली ल बइलार सिवे। तेली ल पूछबो फरसी म कथे। ई तो हम भी आला। वाह रे डोकरा बबा। एक काम कर तें। दे दुनो दे। वो घर वाले ल मंगा ले टंगिया, पूज ले, तोर पेट के फूटत ले बोज ले, काली बेच दे, बांचही तेला बेच के आ जाबे नलायक। वाह, अउ डांस करे हस, वाह, वाह। गुरुजी। तोला का खांगे? गज्जू दादा केहे ल किहिस हे। अच्छा। अभी कहाथे दसने के। हाँ, हाँ। अउ नहीं कान के ना, हाँ। तो मेरा नाम लेना किहिस हे। हाँ, हाँ, ओकर नाम लेबे त हम डर के भगा जाहूँ स्कूल ले। हैं? तो ये बता साले मुंदू। बात दे। तोर आँखी नइ दिखत, कइसे सुन रेहे बे? अब ते ये बता हरामखोर। हाँ। ते आँखी में सुनथस कि कान में सुनथस? समझ आगे बेटा, सारी माजरा तोरे हे। फोकट फोकट ए लइका मन ल मार खवात हस। ए अइसे किहिस हे, ओ वइसे किहिस हे। अउ जहाँ तक मोर जानकारी में, हमर धोबनी के स्कूल में सबसे ज्यादा हरामखोर अउ बेवड़ा लइका यदि हे, कोन हे? वो तो आजकल भइंसी चराय जाथे। कोन? थुकेल? वो नो हे, वो ते हरस रे हरामखोर। सबसे ज्यादा गंदा लइका ते हस नलायक। सब बइठो बे, सब बइठो। एक एक प्रश्न पूछथँव बाबू, नइ बताहू ना, तब मजा आएगा। ए, बोटो, खड़ा। सबसे पहिली तिरंगा झंडा कहाँ फहराया गया बेटा? ओला ना गुरुजी। जी, जी। वहाँ हमर घर डोकरी दाई हा सेमी नार के ढेकरा म फहराय। वाह रे, वाह रे, वाह रे। हाँ, एकर डोकरी दाई हमर देस के बड़े प्रधानमंत्री हे। ओला अउ कहीं नइ मिलिस झंडा फहराय बर, वहाँ सेमी नार के ढेकरा म झंडा फहरात हे। अरे हमर स्कूल के सब चंद तोपचंद। तोला कोन खड़े होय ल किहिस? हाँ? तोला कोन खड़े होय ल किहिस? बैठ, बिल्कुल चुपचाप बैठ। कुत्ता की तरह बैठ। अइसे वाला? हाँ, आगे से ऊ, न पीछे से पू, लेकिन चुपचाप बैठ तू। नालायक, बिल्कुल खड़ा नइ होना हे। अउ तोला कथों लइका, तोर डोकरी दाई फहराइस घला होही रे बेटा, त तोर डोकरा बबा के चिरहा मिरहा धोती ल फहराइस होही बेटी, त ते हर तिरंगा झंडा फहरात हे। गीता, सही उत्तर का हे? जी गुरुजी, सबसे पहले तिरंगा झंडा दिल्ली के लाल किले में फहराया गया था जी। क्या बात बेटा, बिल्कुल करेक्ट जवाब देस। ए हरे एकर सही उत्तर, समझ ले। भागो, इधर आओ। जी गुरुजी। ये बता, हमारे छत्तीसगढ़ के नवनिर्वाचित मुख्यमंत्री क्या नाम है बेटा? साय साय गुरुजी, साय साय। कैसे? साय साय गुरुजी, साय साय। ये का हरे? हमर छत्तीसगढ़ के प्रधानमंत्री। मुख्यमंत्री बोले हों हरामखोर, प्रधानमंत्री। अउ तो मैं रिकॉर्डिंग ना में बोला हूँ, याद हे, ये काय हे? वाह रे, वाह रे। श्री विष्णु देव साय, याद रखना उसको। ऐसे बोलना चाहिए। वाह, तो समझना चाहिए नहीं नालायक, बोलना चाहिए ना। अरे इधर आ रे जनकलाल, इधर आ बेटा। पाँव पलत हों मैडम। तोर आँखी फूट गे, मैं मैडम बोले। ए लुदरा का हाथ में। हाँ, ये लुदरा रे तोतरा। अबे धोती अउ कुरता हे। दी दुलूदी। सुभाष चंद्र बोस के नारा क्या था रे? सुभाष चंद्र बोस का नारा क्या था ले? ए हाँ बता ना, वो का बताही। बताहूँ दुलूदी? हाँ बता भोकवा। सुभाष चंद्र बोस का नारा यह था दुलूदी। तुम मुझे तून दो, मैं तुम्हें आजादी दूंगा। अब तान पलथे। ले उठी टेका देथों। भोकवा टान पड़े। अउ सबसे ज्यादा गधा हंसत हे। अउ फट ले बोल दे, लगथे रात भर याद करेस बेटा। नहीं चलो। तो कैसे फट ले बता दे? आप ते लदित्तल ला देत ते बताओं। अबे रजिस्टर ला देख के तें बताबे, त मोला याद करवाएस का मतलब पड़िस, बता? आप मन तो बोला धूम से ताओ। हम बोल दो भर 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 का। बता दो। पर कोई बात नहीं बेटा, चाहे तें देख के बतास, चाहे बिना देखे बतास, बिल्कुल सही जवाब। अइसे होना चाहिए लइका। गज्जू, खड़े हो बेटा। गज्जू। ए टुरा कान कभू नहीं सुनाय हरामखोर के। 17 घा होगे गज्जू गज्जू चिल्लात हों में, हाँ? गज्जू। तोर कान फूट गे, ओती जान के चिल्लात हों गज्जू गज्जू तें। ध्यान कहाँ हे तोर? पुस्तक में हे, पढ़त हस। ठीक, ठीक, ठीक। ओ टुरा का बोलिस बता तो। अबे मुंह से बोल ना हरामखोर। अबे मुंह से बोल ना गोंजवा। पढ़ा था। वाह। अउ मोर डुप्लीकेट मारथस नालायक। अभी 10 मिनट पहिली तोला समझा गे हों। हाँ। पढ़ाई जीवन में नशा पान धूम्रपान करना सख्त मना है कहिके। हैं? काबर पूछ? काबर पूछ? अबे भोकवा, अभी ले बीड़ी पीबे, तो फेफड़ा सड़ जही, गल जही, आखिर म कैंसर होही, त पट ले मर जाबे रे हरामखोर। ये बीड़ी पिए से मर जाथे गुरुजी? मर जाबे पट ले एकदम। गुरुजी। हाँ। आज के बाद नी पियों गुरुजी। मैं मंगा देता हूँ समिति वाले, दुआ करता हूँ। हाँ। अबे बताओ ओ टुरा का बोलिस हे? वाह, हम तो पढ़त रहे गुरुजी। हाँ, पढ़त हे। सुभाष चंद्र बोस के नारा का हे, बता। सुभाष चंद्र बोस के नारा? हाँ। तोला मालूम नहीं हे? अबे, मोला मालूम हे, तब गुरुजी बने हों बेटा। हमला मालूम हे गुरुजी, बैठन का? वाह, बता, बता। हाँ? पहले बोल, फिर बैठ। बोलों, गुरुजी? बता लगी। सुभाष चंद्र बोस का नारा, सुभाष चंद्र बोस का नारा। अबे, बोल ना बे। मेरे को मालूम नहीं है गुरुजी। त काबर टाइम पास करथस, जब याद नइं हे त नइं हे याद, बोलना चाहिए। भोकवा। चला, खड़े हो रे। दी दी, दी दी। तीन सोंटा लगा हरामखोर ला, बता सुभाष चंद्र बोस के नारा का हे तेला। ओए! छुट्टी होय तहां ले पखरा फटक के मारहूं। अरे, पखरा मारो। अरे, मैं हाव, कइसे मारथे नालायक ह, देख तो। तेला त्या होगा तालिया। ओह माय गॉड, सोले। आप गंडा मत खायो सरकार। ले, अब तोता था। चुप। एती आवे। हाँ। अबे, तुभात तंद्र बोत ता नाला या ता। तुम मुझे तून दो। काबर मारथस लइका ला? ये ही तो कहिस गुरुजी। का बोलिस हे? तुम मुझे खूंदो कहिके। हाँ। अउ नी खूंदहूं त फेर सरासर जान के फट ले खूंदेंव। अरे नालायक, वो खूंदे ल नी कहे हे। हाँ? वो सुभाष चंद्र बोस के नारा हे बेटा, खून मतलब लहू। तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आजादी दूंगा। अइसे त भाखरा से लात में खटकात हस, नालायक। अबे बता। हाँ। सबसे अंतिम एवं मौखिक प्रश्न हे, मात्र 2 नंबर के। मात्र 2 नंबर के? नहीं तो 3000 दों में। गंगा कहाँ से निकल कर कहाँ जाके मिलती है रे? गंगा गुरुजी? हाँ। गंगा गुरुजी? हाँ। गंगा ना गुरुजी, अपने घर से 12 बजे निकलती है। हाँ। अउ ये तोतरा के बड़े भाई सन, हाँ। हमारे बखरी में जाके मिलती है। अरे, इतना मिलती है। कते गंगा के बात करथस? वो डिंपल के बहिनी गंगा। अबे, तोला कोन डिंपल घर के बारे में बात करथे रे? त काकर का केलकत? अरे, गंगा नदी कहाँ निकले रे मूरख? वो पिए का थे ते वाला? पिए के, खाए के, नहाए धोए के। वो, वो मालूम नहीं हे गुरुजी। त तें का जानथस यार? हैं? मालूम नहीं गुरुजी। अरे बेटा, गंगा हिमालय से निकलकर बंगाल की खाड़ी में जाके मिलती है। नान नान बात ला याद नहीं रखो यार, हैं? सतीश। जी गुरुजी। इधर आ, इधर आ। गुरुजी। हाँ। जी गुरुजी। छुट्टी दे ना गुरुजी। क्या लगा है? अच्छा, चल जा। जी। अबे बहिर बट्टा करके आए कर घर ले। जी गुरुजी। बार बार छुट्टी, जल्दी जा बे। ये बता बेटा। जी गुरुजी। सीता को किसने चुराया रे? तोला का होगे? मैं नहीं चुराया गुरुजी। कोन चोराइस हे? गज्जू दादा चोराइस हे। गज्जू चोराइस? हाँ। अच्छा, ताहले? ओ दिस ताहने। हाँ। मैं पिचके बस हों गुरुजी। वाह रे भोकवा, पिचकइया, कते सीता के बात करथस? चना घर के बारी के। खबड़ा हो जे लइका, देखबे ते झार बोजे खाए वाले बात। अबे मैं खाए पिए अउ सीता के बात नहीं करों। अरे माता सीता रे, ओला कोन ह चोराय रहिस हे? अच्छा, हाँ, बाबू जानथे। त काली तोर बाप ला भेजबे। हो। अउ, नालायक कहीं के। इधर किसी को मालूम है? खड़े हो बेटा, खड़े होते हैं रे। खड़े हो तो। सीता ल कोन चोराय रहिस बेटी, बता तो। रावण चोराइस हे सर। रावण चोराइस हे। ये देख, सुने? छोटे-छोटे जनरल बातें याद नहीं रख सकते तुम लोग। हाँ। कल से याद करके आना है, जितना प्रश्न आज बोला हों, सब प्रश्न याद होना चाहिए। कल आते भर प्रार्थना के बाद पूछूं मैं। हाँ। अउ बंटी, लगा बेटा छुट्टी घंटी। पहन लेगा चूड़ीदार, पहन लेगा चूड़ीदार, पहन लेगा चूड़ीदार। देखे, ये हमर घर, ये सरपंच ह जल्दी आथों मीटिंग लेके कहे हे, अतिक जा ले तो आए नहीं हे। अरे ओ शांति! आई। अरे काला चिल्लाथस, काला गोठियाथस एके झन वो? आई, मोला कहत हो एके झन गोठियाथस कहिके। आई मैं तुमन ला पूछत हों या, तुमन उवत के जाथो त बुड़त के आथो, कइसे अतिक जा ले नी आथे कहिके मैं तुमन ला देखत रहे हों। सुनत हस वो? हाँ। अरे गांव के सियान मन के कहना हे वो। हाँ। अरे गांव के काम लेके, अरे पंचायत के काम लेके मोला रायपुर जाए लगही कहाथे वो। ये दई, तुमन ला पंचायत के काम से रायपुर जाए ला लागही? हव शांति। आई, सुनत हो गीता के बाबू? हाँ वो। तें ह रायपुर जाए ला लागही कथा, आई, त रायपुर का अभीन जाहू या? अरे, अभी जाए वाला का बात हे? कपड़ा लत्ता पैक कर, मोर गाड़ी तैयार होगे, अभीच निकलना हे मोला वो। आई, देखे, ये रायपुर जाहूँ, रायपुर जाहूँ कथस या? का होगे वो? मैं तुमन ला पूछत हों या गीता के बाबू। हाँ, हाँ। तुमन हा रायपुर जाहूँ, रायपुर जाहूँ कहिके, अभीन जाहूँ कहिके रटन धरे हो। हाँ वो। आई, कम से कम दई, हमर दू झन लइका हवे हे, सूरदास अउ गीता हा स्कूल गे हे, लइका मन ला स्कूल ले आन देवा, तहाँ तुमन मुलाकात करके समझा बुझा के चल देतेव दई। अरे यार, सुनत हस वो? अरे बस के कारोबार हे शांति। अरे लइका मन ला देखत बैठहूँ न, हमर गाड़ी मोटर ह घलक छोड़ जाही। ले ना रे भाई, लइका मन कोनो स्कूल ले आ जाही, एक नो मना भुरिया लेबे। देखो रे लइका हो, गांव के काम लेके, पंचायत के काम लेके तोर बाबूजी हा रायपुर चले करके मना भुरिया लेबे रे भाई। आई, ले का होही त या, तुमन कहत हो, ते ले मैं समझा बुझा के मना लूँ। अउ सुनत हस वो? हाँ। ये दे धान पान मन घलक हो गे हे। हाँ। 15 झन बनिहार खोज के रख डारे हों, ओला काली ले धान वान बढ़िया लुवाय ले जाबे। हाँ। अउ घर के अलमारी में रख दे हों 50,000 रुपया पैसा। हाँ। वही पैसा के बनिहार मन के पेमेंट पानी कर देबे, ठीक हे? हाँ, सही बात हे। तहूँ ला कहीं जरूरत पड़ही। हाँ। लइका मन में कहीं कापी पुस्तक के जरूरत पड़ जाही। हाँ। उही पैसा से तहूँ उठा लेबे, ठीक हे? आई, तुमन काबर ओकर बर चिंता फिकर करत हो या, हैं? मैं हा मोर रहत ले, मैं हा ये सबो काम ला मैं कर डारहूँ या गीता के बाबू। ठीक हे ना? हाँ, अउ लइका मन हा मान लो खई खजाना बर मांगही। हाँ। त उही में के 10-20 ला ओकर खई खजाना बर घला दे दुहूँ या। चलो बढ़िया बात हे, ठीक हे? हाँ। अब लइका मन ला एको दिन मोहें छोड़ के नी गे हों। हाँ। अब लइका मन ला विश्वास के साथ तोर माथे छोड़त हों, ओमला बढ़िया मया दुलार प्रेम देबे, ठीक हे ना? आई, गीता के बाबू। हाँ वो। तुमन कहत हो, उही लइका मन में तो हमर जीवन बसे हे या। सही बात हे। लइका मन ला मैं हा नी देखहूँ, मैं नी परखहूँ, मैं नी खवाहूँ खिलाहूँ, मैं नी समझाहूँ, त कोन हा देखही गीता के बाबू? सही बात हे शांति। चल ठीक हे, मोरो टाइम होत हे, ज्यादा गोठियात नी बैठों। हाँ। चल मैं हा निकलत हों। हाँ। घर ला छोड़त हों तोर माथे, लइका ला छोड़त हों तोर माथे। हाँ। चल मैं निकलत हों रायपुर रे भाई। हाँ, ले जा। चल ले, ठीक हे? हाँ, ले या, जात होते जल्दी आए के प्रयास कर। बिल्कुल, जल्दी आए के पक्का प्रयास करहूँ। हाँ। चल ले शांति, निकलत हों ना। हाँ। आप लोग मेरे को देख के बकबका गई होंगी ना? वट अ जोक! कि रोगहा पहिला कोचे की दलाल हे कहिके? ओइसन बात नो हे दोस्त, मोर नाम हे आई एम कुमारी धांधू राम। का करबे यार, गरीबी कारन कमा कमा गया था बॉम्बे। बॉम्बे में पहुंचा, होटल में खुसरा, चानी मिला था प्लेट मन को चुचरा। तो मैंने बोले का कि मैं चल देवूं कलकत्ता। जब मैं कलकत्ता में पहुंचा भैया, वहाँ अमिताभ बच्चन का शूटिंग चल रहा था। अमिताभ बच्चन मेरे को देखा, अकबका हो गया। अमिताभ बच्चन अपने शूटिंग को बंद किया और मेरे तीर में आया और मेरे तीर में आके कहा, "पाँव परत हों भाटो" कथे। मैं कहा, "खुश रह बे सारा, आ गए।" ये देख, कइसे करबे यार, ले दे के कलकत्ता ले छत्तीसगढ़ पहुंचों। मोर ददा फोन लगा रहिसे, "दादू, तोर बहिनी के बिहाव कर दे हों," कहिके। अब कोन गांव के, कोन गांव में, ददा ला फोन लगा पूछूं। अब चलथंव ददा करा, छत्तीसगढ़ी में ददा, हिंदी में पापा, अंग्रेजी में रापा। चलना चाहिए बाबा, ददा बना, ददा करा। तोर मोर मैया के रे गाड़ी रे, झन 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 झन। तोर मोर मैया के रे गाड़ी रे, झन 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 झन। तोर मोर मैया के रे गाड़ी रे, झन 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 झन। तोर मोर मैया के रे गाड़ी रे, झन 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 झन। या डायरेक्ट दीदी गाँव पहुँच गे का रे? कोन घर दीदी, जेती कर चले जात हों। भाटो का घर को देखे नहीं हों। पूछों, पूछों कोन ला? ये सामने समधी आथे तइसे लगाथे। इही ल पूछ के देख तो। ए समधी! कोन ए बे? समधी! अरे कोन हरो? जोहार ले जी समधी। ले जोहार ले भैया, जोहार ले गा। तोर पहले डोहार ले। वाह रे, वाह रे ठगैया। ए समधी! का होगे? मेरे भाटो घर को देखे क्या? त तोर भाटो के नाम हवे कि नहीं हे? मोर भाटो के नाम हे, हाँ, आई एम श्रीमती डामन ठाकुर। वाह रे, वाह रे, इंग्लिश पढ़ैया। हाँ? अरे का आई एम ना डामन ठाकुर बे? तो जी। बता बने सोच भाई। श्रीमती डामन ठाकुर। वाह, वाह। स्त्रीलिंग पुल्लिंग घलोक देख। कैसे? श्रीमान डामन ठाकुर अइसे कह। ओ, वइसे, वइसे, वइसे। हाँ, वो दे बिल्डिंग दिखत नहीं हे। हाँ। लाइट बरत हे। हाँ। वहीच हरे तोर भाटो घर। अरे बाप रे। हाँ जी। समधी? का होगे? भाटो का घर तो बाहर से एकदम चकाचक लग रहा है यार। अरे भैया, गौंटिया आदमी जी। पता नहीं अंदर से कइसे हे ते। अंदर के भीतरी में घलोक चक, दनादन चक। और ओकर गेट में क्या लिख दिया है यार? पढ़ ना, का लिखाय हे? सावधान। अच्छा। अंदर कुकुर ढिलाय हे कथे। वाह, वाह। त साले कुकुर ढिलाय हे कि का मोर दीदी ढिलाय हे कथे? तोर भाटो ढिलाय हे ते, देख, कोन ढिलाय हे? हम ला का, तो सगा ल पूछ के देख चल। पूछ, पूछ, पूछ। ए, सगा पारा कोई हव गा? ए भाटो। ए दीदी गई। आई, कोन हरे? यार, कुकुर माकर कस कोन हरे? बिलई गतर के, ये गाँव मा ढंग से तो 4 महीना नइ होय हे, अपन भाई के अवाज ल भुला गेस। आई, काली तो जेवर ला लेगे, अउ जेवर माँगे ला यहू आ गे। बड़ फास्ट हे गऊ। आई, मैं जेवर मंगइया तो बहू, जेवर ला लेगे का तो। ए बहू, का हे? काली जुवार तुंहर का भाई हा, हाँ, तरिया नहाय जा। ए, हाँ। ओकर दाढ़ी मार रोगहा बाढ़े राहय कनिहा के आत ले। आई? तरिया में बइठ के तुंहर का भाई दाढ़ी करर करर रोके हों। हाँ। तेकर जेवर ला का तो बाँध दे। आई? हाँ, जेवर ला लेग ले, हाँ। अउ जेवर ला कोन दिही, कोन दिही, कहीं का? वो दिरा तो तुंहर का आरी से तो ठकुराइन हा ते लेगिस हवे जेवर ला। ए, शट अप! अंदर के बने, बाहर में निकल के देख, तोर मनसेरू हे कि तोर भाई हे तेला। अंदर चिल्लात हस बिलई हा। आई, कोन हे? तभे के मुहाटी मा आके मार वो हा चिल्लावत हे, मार मिट्ठू असन बासत हे, जाके देख ले। या दीदी! या दीदी! ए, चाहे वो। काय गा? अब्बड़ गरू हावे का? नंगत गरू हे बिलई। हाँ। कइसे अब्बड़ गरू हे, ये तैं काला मार धर डारे हस गा? चड्डी बनियान तो। देखे, मैं हा कहीं खई-खजाना होही कथों दाई। लाय हों बिलई। लाने हस गा? तो देख बने उघार के। आई, हाथ टमड़। टमड़, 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 दे, दे, दे। हात रे ढांढू। हाँ। ये तो वो हा गुलगुला भजिया कस लागथे गा। गुलगुला भजिया नोहे। आई, त का आय गा? मोटा मोटा केरा तो रोगहा। वाह, ये देखे? ये दीदी। काय गा? ये तुंहर गाँव अब्बड़ धुरिहा हे दीदी। आई, का करबो भाई ढांढू, अब्बड़ धुरिहा हे तेला गा? अब्बड़ धुरिहा में तो आ गे हन गा। बिहना 6 बजे के निकले हों दीदी। आई, 6 बजे के निकले रहे भाई। कहीं नइ खाय हों दीदी। आई, कहीं नइ खाय हस गा? तो? आई, त बिहना ले आत रहे होबे, भूख लागत रहिस होही। हाँ। त कोई कर होटल में तैं कहीं कुछू खा ले रहते गा। ये सामने वाला गाँव में वो। हाँ। उहेंच नाश्ता करहूँ कहिके होटल में निंगेंव। हाँ। तो रोगहा होटल वाले हा। हाँ। वो हा आलू गुंडा ल वो। हाँ। गुंडा कस बना दे राहय। आई, ये दाई, त तैं वोला नइ खाये गा। हाँ। नइ खाये त कोई दूसरा चीज ला नइ खाते गा? ये तोर गाँव के तरिया हे आघू में। हाँ। उही तरिया गे रहेंव दीदी। हाँ। अउ मार तरिया के पचरी में से बइठे हों। हाँ। अउ केरा गुदा गुदा खाय हों। हाँ। फोकला लाय हों। अरे चंडाल नी तो, गुदा गुदा ला ये ह खा लिस, अउ फोकला धर के आय, त फोकला नइ फेंक देते थोड़ा हरे। कस रे बिलई, आय हों तब के लेक्चर मारत हस, सगा ल पानी नइ देस ओ। आई, गोठे गोठे, का करबे भाई, मोला पानी देब सुरता भुला गे रिहिस गा। ले, मैं लानत हों पानी, तोला पानी देथों। पानी देब सुरता भुला गे, अउ खाब नइ भुलाय बिलई के। आते भार झोला टमड़त हस। आई, ये दे भाई पानी गा, चल गोड़ धो ले। ए दीदी, मैं गोड़ धो के आहूँ तहान तोर घोलंड के पाँव परहूँ। हाँ, ले जा, गोड़ धो के आ गा। तोर बारी कते तन हे वो? आई, ए दे तो बारी हावे गा। इही पार हे? हाँ, वो। ले, मैं आथों दीदी, ना। हाँ, हाँ। दाई हो, अउ ये गाँव भर के मोर दाई हो। पहिली सियान मन कहय, अउ सगा जाबे तहान वो पानी देथे त अब्बड़ मीठा रहिथे, कथे। का दीदी घर के सीठा हे कि का अम्मट हे? ए मोर जूता थोरे जानही, जानही त मोर थोथना जानही। तेकर ले कोन थोरो घला चुहक के नइ देखता ऐसे। Wow, I like it, beautiful! माँ कसम, एक नंबर मीठा रोगहा। तेकर ले ठंडा म कोन गोड़ हाथ धोय, साले ल पी देथों इही ला। वाह, व्हाट इज दिस लोटा? माँ कसम, ये लोटा ल देखथों त लालच लगथे यार। मोर थैली में के जमा लेंव का साले ला। अउ कहूँ दीदी जानही, का रोगहा तोर थैली फूले हे कहिके। मोला गाँव कुदो कुदो के मार डारही। तेकर ले एक काम करथों, दीदी ल पटा के धरहूँ। चलना चाहिए बाबा दीदी करा। ए, दीदी। आई, काय ढांढू, काय गा? ए, धर रे बिलई। आई, धो डारेस गा? हाँ। आई, ले देखे, धो डारेंव कथे। काला देखथे रे? आई, कस गा? हाँ। तैं गोड़ धोय हों कथस, त इहाँ त लोटा भर पानी हर हावे, त तैं काला गोड़ धोय हों गा? तैं ह काला जानबे बिलई। आई, का बात हे? बताहूँ तब जानबे। आई, ले। ये पिछले साल इही कर ले नाच के गय हों। आई, हाँ। घर में गय हों। हाँ, हाँ। अउ चड्डी बनियान धर के चल जांव तरिया। आई। गरमाथे गा कि नहाबो। गरमाथे कहिके? तरिया पहुँचेंव दीदी। हाँ गा। कपड़ा लत्ता रोगहा उत्ता-धुर्रा खोलेंव। आई। अब भाषण में कूद दे ऐसे। आई, ते हाँ का? पानी रोगहा में भड़क के दीदी। आई। मोर में कुत्ता जरा कुत्ता कहिके। हाँ। पानी अब बाहर में निकल के। हाँ। मोला हंस मारे मारी, हंस मारे मारी। आई। दीदी, ले साल में एक घा नहाथंव दीदी। वाह। ये दाई, तभे ते बस्सात हस रे। हाँ बेवकूफ, ब्लडी फूल, बस्सात हे मत कह। ये बॉम्बे 15000 के परफ्यूम हे। वाह। का ये? परफ्यूम हे 15000 के। आई, तभे मार ममहावत हे गा, तभे ममहावत हे। त ममहाथे त बस्सात हे का, अतरा बिलई। त का गा, ये का कारपुन हे गा? हाँ? का कारपुन हे? ये? हाँ? भाटो कहाँ गे? आई, तोर भाटो रायपुर गे हे, मोला बताते त तोर भाटो ल घला मंगातेंव गा। मंगाबे? हाँ। अब्बड़ महकथे दीदी। आई, अब्बड़ महकथे गा। एकर नाम ला जानत हस? आई, तोला तो का नाम ला पूछंव तो तोला गा। ए परफ्यूम के नाम हे बहना। हाँ। गोबर परफ्यूम। वाह! चंडाल नहीं तो, तभे तो गोबराइन गोबराइन बस्सावत हे। हाँ, बस्साथे कथे बिलई। ए, हमर दीदी के पाँव पर ए गा। आई। ए, हमर दीदी के पाँव पर रे। हाँ। हमर दीदी के पाँव पर, बोल। दीदी। काय गा? पाँव परत हँव दीदी, पाँव परत हँव। वाह, देखे? ये दाई, भाग भइगे वो। दुनिया के कस रे। हाँ। पाँव परथे सुंदर लगा के हे। हाँ। पाँव परथे बने, गोड़ के पाँव परथे नहीं। हाँ, हाँ। येहा जे पाँव परथे। पाँव परत हँव दीदी, पाँव परत हँव दीदी। ये पाँव पर तो का जाने बिलई। ये तो पिछले साल देवारी में। हाँ। मोर दादा ला 2000 के बाद नेरो जींस लेवाय रहेंव दीदी। का लेवाय रहे? नेरो जींस। आई। सब मन पहनत रहे हो, तू। हाँ। दूसरे वाला हो। हाँ। यहाँ तला यहाँ चढ़ा दे। हाँ। अउ पाछू तला इहाँ ले उतार दे। हाँ। वो असली वाला जींस लेवाय रहेंव दीदी। आई। गोवर्धन पूजा के दिन वो। हाँ। ये दे, दे, दे। ये दे पोषण कका हे। हाँ। पोषण कका हमर गाँव आय रहा, गोवर्धन देखे ला। हाँ। उही तन सपड़ा हो। कका पाँव परंव कहिके दौड़त दौड़त कका तीर में गयेंव। हाँ। अइसने सब झन मन देखत रहा दीदी। हाँ। कका के पाँव परंव कहिके अइसे निहरेंव। हाँ। रोगहा फरफर ले चिरा गे। हाँ, तो चंडाल नहीं तो, ते चार झन में, हाँ। चिरहा ला बताथस रे तहूँ हर गा, हाँ। त चिरागे त चिरागे कहत हन। भाई। ये दीदी। काय गा? बैठे रहो, बैठल घरा ली का सगा होता। भाई, त बैठ ना गा, बैठे तो, बैठे भला कहे हे, सुरता भुला जाथे गा, गोठिया, गोठिया। आओ। ले, बैठ भाई, बैठ गा। ये नवा प्लास्टर करवाय हस का वो? आई, हाँ, काला कहे हे गा? हाँ, अभी अभी प्लास्टर करवाय हस का, फ्लोरिंग। आई, एला तो पलिस्तर करवइस हे अभी तोर भाटो हा अउ रायपुर गिस हे। टाइल फ्लोरिंग करवाय हो? हाँ। त तुंहर तन के सीमेंट कइसे हरियर हे रे? आई, यही ते नई जानस भाई येला गा। कइसे? आई, येमे त कलर डला हे, कलर गा, रंग। हाँ, रंग डला हे। हाँ। तभे कहंव, ए तन के सीमेंट कइसे हरियर हे कहिके। आई गा। का करबे दीदी? आई, हाँ। रोगहा महूँ तो मिस्त्री हँव। आई, तहूँ मिस्त्री हस? तो। भाई, मैं नई जानत रहेंव भाई, मैं नई जानत रहेंव गा। मैं तो वो दे 4 महीना वहाँ मुंबई में रहेंव। ये दाई, वो अब्बड़ दुनिया भर के मन जाथे तेन मुंबई में गा? मुंबई में रहंव दीदी। आई, हव गा, हव गा। हाँ? हाँ, मुंबई में ते का काम करत रहे गा? मुंबई में? हाँ। मिस्त्री कहिके बताएंव का बिलई। मिस्त्री काम करत रहे? तो? कहाँ रहत रहे गा? कहाँ रहंव? हाँ? सेप्टिक में तो रहंव। बस तो चंडाल नहीं तो। देखे? अरे बिलई, हाँ? मैं टाइल्स बिछाने वाला मिस्त्री हँव। उनसे सेप्टिक मन में टाइल्स बिछाँव। तो? ये दाई। ये दीदी।